काए जीजी, मुपरिया तो हऊ पाकी नी, कासी तो कोनी, सही टेम पे हिटी री के कोनी? मुपरिया तो ठीक पाकी, ने कासी कोनी, बढ़िया है ये तो, हऊ टेम पे हिटी री। अरे हऊ टेम पे कई हिटियो काकी, अरे नरई गोड़ में नरई बाला उगी गया है, मुपरिया में ती बाला उगना शुरू हुई गया है। 4-5 दिन और पहला हेड़नी दिना है ती, वैसे लेट वैया, 5-10 परसेंट नुकसान वही ओर मैं मुपरिया वही हमजो थी। कहो जीजी, कहो थाके भी उगी ता की मुपरिया खड़ी रही गई? ओ साले अतरी तो हर साली उगी अतरी मुपरिया तो। हर साली उपड़ा पीने थोड़ा बहुत बाला तो उगी जा मुपरिया में। कई बात कोनी। काकी, मुपरिया तो माका ती उपड़ाई रिया हो थी। तोड़ानी भी माका ती पड़ेगा थाए। दूसरा मत बुले लीजो कटे। हैं? कटे मी उपाड़िया जोर माके हीरो हाथे। ने तोड़ावारा दूसरा बुले लो थी। सोनकी, अरे मुपरिया तोड़ावा को तो काम ही कोनी है। एस तो आपणे प्रभुदा मशीन लाया है मुपरिया खाड़वा की। 2 दिन को तड़को लगावा वाला मुपरिया के ने सब मशीन में खाड़ लांगा। आपणे सोयाबीन खड़े नी खड़े, तू सब मुपरिया 1 घंटा में 1 बीघा की मुपरिया खड़ी जागा, ने कम खर्चा में काम हो जागा। काय शांति, उपड़े तो माका ती री तू, ने खड़ागा मशीन में। का मशीन वाला वो फ्री में खड़े आ गई? ए, मी तोड़ लांगा, जतरा पया मशीन में लागेगा नी, अतरा पया तो आपी 4-5 दिन में तोड़ लांगा, तो लागे ही नी का आपणा। अरे जीजी, मु तो तोड़ाऊं कोनी मुपरिया, पोरी मन तो 8-10 जणा कर्या था तोड़वा बल्ले, जो कम से कम 2 दन लाग्या था 1 बीघा मुपरिया में। ने 250-250 रुपया ली रिया है मुपरिया तोड़ावारा जणा। तो घणो महंगो पड़ियो काम मार तो, 5000 रुपया, 6000 रुपया वया था पोर तोड़ावा का। ने जो तोड़े भी मुपरिया भी खावे, ने कणे मना भी नी करी सको। आका दन का 7-8 जणा वे, तो 4-5 किलो मुपरिया खाई जावे। 2 दन थी मुपरिया तोड़ाओ, 10 किलो मुपरिया को नुकसान वे। ने मशीन वारो 1500-1600 रुपया घंटा में 1.5-2 घंटा लागेगा, ने सब मुपरिया खाड़ देगा। का काकी, थी तो मो देखी ने की रहे, मारे रवड़ता को वरस साल रियो, जो मु मुपरिया उपाड़ते उपाड़ते मने दो चार बार खाई कई ली, थान तो मारे ऊपर ही बात खाई दी, हैं? कहो था कि 1 बीघा की मुपरिया है, ने उपाड़ता उपाड़ता दो पांच मुपरिया खाई ला आका दन में, तो अशी कई अकरी नी राखे, थोड़ो मन तो बड़ो राखो नी राखो। अतरी मुपरिया तो थाके नीचे उपाड़ी रे, आपी तो गारा में डटी री हो, मैं टूटी री है, थोड़ी बहुत मी खाई ला तो कई वगड़े खाओ सा। सोनकी, ए, मु थो थोड़ी की री गई, मु तो पोर जो जणा आया था नी, मुपरिया तोड़वा वाला, वणाई की री है। तू तो खा नी, थारी मना थोड़ी है गई, थारे वरते भले, तू सावे तो भले दपोरी वार में मुपरिया हेकी ने खाई लीजे, अशी कई बात थोड़ी है गई। अरे रेवा दो काकी, पोर मा बाई ने मु भी आई थी थाके यहाँ मुपरिया तोड़वा, तो मारी तो की रा थी, एस मोर दपोरी वार में थाके आती, मुपरी हेकी ने खाई लूंगा नी, तो और 5-10 साल थी खेता रोगा थी शबे, मारी बदनामी करोगा। मारा बा, मन तो ई बुली चुकी, मुपरिया खाई ली तो खाई ली, अबे आको दन एक मुपरी लूं तो मुंडा में। सोनकी, अतरो आमनो मत कर, घणा जल्दी थारो मांडो व्याव रो है। काए, 2 महीना रही है खाली मांडा का, देव उठनी के 2-3 दिन बाद ही तो मांडो थारो। तो कई तैयारी की दी, माए भी तो बता। अरे काकी, हाल तो कई तैयारी नी की दियो। अबे दशहरा बाद मी वहां जावांगा भवानी मंडी, जो मांडा की साड़िया लेने आवांगा। ने काए, ब्लाउज कण क्या हिवाड़ेगा तू? अरे काकी, मार तो कदी काम नी पड़ियो ब्लाउज हिवाड़ा को। देखूंगा गांव में कोई कोई छोरिया वोरिया हिवती हो तो वणा ती हिवाड़ूंगा। काए सोनकी, वा उदोबा के लाड़ी हिवे नी, घणा बढ़िया पोलका हिवे वा, योज काम करे वा, सब तरह का हिवी ले, वंती हिवाड़ लीजे। सोनकी, ए भवानी मंडी जावे तो मोई कीजे, मारे यो काम लेवाई जा ने फ्री हुआ तो मुई चालूंगा थारे हंडे। ए दो तीन साड़िया मारे लाणी है, मारे भतीजा को मांडो है देख, वणको तो हियारा में मांडो है, 4-5 महीना है पर तू सालेगा तो लेऊंगा, हंडो रेगा, लवाएगी तो लवाएगी थारे हंडे, फिर साड़िया नी लवागा मारती। तो मो जरूर कीजे जावे तो। अरे शांति, सोनकी के मांडा के गीत की तैयारी तो करो, के खाली साड़िया लाओगा अनके हंडे जाइने? अनको मांडो भी आपा ही धूमधाम थी करनो है। हाँ, मो एक गीत आयो, मारे हंडे गाजो देखो, तो मोई थोड़ो बहुत याद ही जागा, हमारा हंडो देवाड़जो, ने सोनकी तू बता दे कि थारे मांडा बल्ले यो गीत कशो रेगा। हाँ गा। बनी सायब को मंडप वण्यो भारी, ओ लाड़ी मंडप बण्यो भारी, लाल झाड़ पे लगी रोशनी, देखे नर नारी। वाह काकी, कई गीत गाया थाने। अशा अशा गीत गाई लिए थी मांडा में, नाम वही जागा थाको। सोनकी, एक और गीत हुणजे रे, यो कशो लाग्यो बताजे मो। पलंग तो ये हीरा से जड़ दूं रे, पलंग तो ये मोतिया से जड़ दूं, पियो वसे परदेस पलंग तो ये दूर खड़ो कर दूं, पियो वसे परदेस पलंग तो ये दूर खड़ो कर दूं। शांति, नाम कर दियो थने, जोरदार गीत गई री तू, तो तो घणा गीत आवे। हाँ ओ काकी, घणा गीत आवे थाए तो, नाम कर दियो थाने। काय लाड़ी, अतरीक मुपरिया उपड़ी अबार तक? अरे काकसा, मुपरिया घणी गाठी उपड़ी री है, मी के करा, धीरे धीरे तो उपड़ेगा। काय लाड़ी, तू तो घर की है, तू का अणा शबे वाता में लगाई री? घर का लोग ही वाता करेगा, तो मुपरिया काई उपड़े, मुपरिया तो आग 2-3 दिन ती नी उपड़े ई तो। तू तो लाड़ी हाथ सला नी सला, न अणाई भी के, हंडे हंडे ई भी सलागा, हैं? हाँ नी सा, उपाड़ा मी, उपाड़ रिया। अब थोड़ी सी गाठी थी, अबे हल्की आवा लागी, अबे उपड़ी जागा आधी आधी। हुणो सब, जल्दी जल्दी उपाड़ो, आधी मुपरिया उपड़ी थाले आज। अरे कोई कासी मुपरिया मत खाजो, कासी मुपरिया ती खावे, फिर दवाया गोरिया करनी पड़े ने पया लगाओगा। ध्यान ती उपाड़ो, मुपरिया मत खाजो।